Szósti dzél. Chtos klepie na dwiérze. Në të, kò biéj doch òtemkni. To béł brifka. Przëniósł lëst do Mateùsza. Na kùwerce je czerwòny sztãpel z miastowégò ùniwersytetu. Pòkôżë. Wasta Mateùsz Kùnka. Jesce òstelë spòwiedzony z naszi ùczbòwnie. Niebëtnosc na cwiczënkach ë wikszoscë wëkładów na pierszim rokù sztudiów kùńczi wasta edukacjã na miastowim ùniwersytece na pòlsczi filologie z kaszëbisticzną specjalnoscą. Pòdpisôł rektór. Blós të mù nick nie zrobi. Jô gò zabijã. No ale nié za to, że òni gò mają wërzuconé, blós że òn nama tak łże. A të môsz zabëté, jak të swòjima gôdôł, że cë tak dobrze jidze w tim twòjim technikùm? A pòtemù maturã të dwa razë skłôdôł. Të mie nie mdzesz gôdała, jak jô móm swòje dzecë wëchòwac. Kò jak do niegò gadac, bò jak do człowieka nié. Wa z Mateùszã môta z tim òsoblëwi tôczel, z tą pògôdką. Mòże të bë miôł mù wiãcy czasu pòswiãcëc, a nié dërch dzejanié i swiata zbawianié. Në, në, òpasuj, co të gôdôsz. Mało jô doma robiã? Doma czë w kòmpùtrze? Dobrze, że na to przëszlë z bùtna Mia a Erik. Liska wzãła jich zarô do Mecégò. Amandus ju do gazétë nie sôdł. Ùdbôł so, że dzysô nie mdze z Mateùszã kôrbił ò jegò sztudiach. Òn brëkòwôł përznã pòmëslec, dze tu je métel. Mòże w niedzelã pòbieżą razã na mòrze. Tegò lata mało bëlë na pòmarénkù. Wiedno cos jinégò bëło do robòtë. Robimë baut. Baum czep. Mateùsz bieżôł z òjcã òd czasu, jak béł le 6 lat stôri. Na jich 9-metrowim drachtnym pòmarénkù znôł kòżdi knipdół. Zarôzka, czej tak krejcowelë, òn sã czuł jak rëba w Môłim Mòrzim. Bôt szedł we wiater. Jachelë wszëtczima rewinama. Amandus cwiardo trzimôł ruder. Szwerta całô bëła schòwónô w szwertkasce. Bardunë grałë sobie le znóną melodiã. Szpret trzeszczôł, rozpiérającë gafla. Klo, abò jinaczi raczew, bëła czësto sztram. Szutë wrzinałë sã w gôrsce Mateùsza. Chcemë sã przełożëc. Bieżelë terô pół szota. Wiater pchôł jich letëchno, jak jaczi spadłi jesénny lëstk na plëce pò deszczu. Wszëtkò sã ùspòkòjiło. Pòmarénk kòlibôł sã na dënëgach. Sënie, a jakòż cë jidze na tëch kajtach? Kò dobrze. Je to cos jinszégò jak windsurfing. A w szkòle? Téż dobrze. A czemùż wa sã pitôce? Bò taczi lëst przëszedł, że të ju nie jes sztudérą kaszëbisticzi. Mateùsz wiedzôł, że nick ju nie zełże, tej zaczął pòwiadac ò swòjim rokù na ùczbòwni. Że òn wicy rozmiôł pò kaszëbskù jak niejeden jegò szkólny, bò kaszëbsczégò ni ma tam wnetka wcale. Że prowadzenié zajãców w karnie, w jaczim blós dwóch abò trzech lëdzy wié, za czim tam są, je bùten szëkù. A że òd tëch malarzów òn sã malowac nie naùczi, co nie je jich winą, blós że tak je i fardich. Amandus czuł ju rëchli narzekanié na tã kaszëbistikã. Òn chcôł leno wierzëc, że na zôczątkù tak mùszi bëc. Kò to doch jesz miną lata, czej wëùczi sã karno lëdzy, co bãdą rozmielë pòcygnąc młodëch nowima metodama ùczbë. Miôł òn téż nôdzejã, że nen nowi czerënk, ò jaczim sã gôdało, że mô bëc wprowadzony, na etnofilologiô, że to mdze retënk dlô kaszëbiznë. Tej nie sztridowôł sã ze sënã, blós sã gò spitôł. Jo, wejle, a co të terôzka zamiarzôsz? Jô bë chcôł jic do wùje, do Gduńska. W Biôłi Gazéce i internetowim pòrtalu robic. Robic za gazétnika? A sztudia? Jô sã mùszã dobrze rozezdrzec za richtich sztudiama. Na pòlsczich hùmanisticznëch ùczbòwniach bãdze mie drãgò sã nalezc. Czegò òni tam jesz dërch ùczą? Kò to wëzdrzi jak za waszich czasów, 25 lat temù. Jakbë swiat sã nick nie zmienił. Jakbë nie bëło Facebooka, Flickra, Twittera abò jesz jinszich łączbòwëch nôrzãdzów. A mòże je brëkùje jesz dozdrzeniec. Jo, wa młodi jakòs dzywno na swiat zdrzita. Wa ni môta aùtoritetów. Chòdzyta swòjima stegnama. Jedno, to co mie sã widzy ù waju, że ni môta téż ti kòlonialny zgrëpinë w se, czëcégò bëcégò kims gòrszim. Le chto mô dozerac kaszëbiznã, jak kòżdi mdze mëslôł a robił jak të? Jô swòje zrobiã. Nie chcã leno nigdze nôleżec, a niżódny legitimacje w taszi nosëc. Amandusowi dało sã terô wezdrzec w górã na top masztu. Jich bôt szedł na miónczi z blónama. Bieżelë tak chùtkò pchóny mërgą spôdającą z wësoczégò rzëcewsczégò brzegù. Òn pòmëslôł, że nen jegò Mateùsz je jak jastrzib, co sã nôlepi czëje wësok w blónach, a midzë kùrzãta abò gòłąbczi grzebiącé na zemi òn wchôdô blós, czej òn co lnie. Pò wieczerzë Liska kładła Erika spac. Jô mù przëszedł dac kùsa. Erik béł nômłodszim z wszëtczich domôcëch ë jedurnym pòspólnym naszim dzeckã. Mateùsz i Mija bëlë mòjima dzôtkama z jiną matką. Terôzka pò latach jô miôł dlô nich wicy czasu jak przedtim, czej bëlë môłima. Tedë dërch mie cos gnało, jiné zgrôwë mie zajimałë. Mòże prawie temù téż z Erikã je jinaczi. Chòc më mómë dwaj jistny charakter ë grëzemë sã zarôzka ò bële co. Terô Môłi pòprosył mie ò jakąs pòwiôstkã jesz przed spikã. To, ò czim je na pòwiôstka, nie stało sã w krôjnie, co leżi za górama ë lasama, ani téż, dze słuńce wschôdô, w ògrodze króla pòrénkù. To sã téż nie stało tam, dze słuńce zachôdô, a dze panëje wieczny smrok. Chòc mògło bëc tam pòdzejóné. To tak pò prôwdze nie stało sã jesz nigdë. A zdarzi sã czedës. Tobie, synkù. Tata, wa chceta mie straszëc. Nié, synkù, słëchôj le dali. Jak kòżdégò pòrénka, tak ë tegò Łukaszowi cãżkò bëło wstac z łóżka. Lubił sã zamëszlac, czej béł sóm w jizbie, a w tëch mëslach òdchadac w swój ùdbóny swiat. Czej blós zamkł òczë, zarô jachôł pò mòrzim, òdkriwôł nowé kraje, wanożił przez pùstczi, jezdzył fligrã, biôtkòwôł sã ze smòkã. Jegò nôwikszim drëchã w tëch wanogach béł Remùs. Ten sóm, co przed latama chòdzył pò Kaszëbach ze swòją karą fùl ksążk ë szukôł królewiónczi, bò chcôł jã wëbawic. Ale znôł téż nasz Łukôsz Môłégò Ksãżëca ë jegò różã. Jôdł so czasã pôłnié z hòbbitã Bilbò Bagginsã, szmakôł miód kòl Pùfôtka, miôł leżnosc pògadac z bòrowcã, co pilowôł jich lasë. Leno w prôwdzëwim swiece Łukôsz ni miôł drëchów. Wszëtcë sã smielë z jegò rëdëch włosów i piegów na gãbie. Nicht na pòdwòrzim nie chcôł sã z nim zabawiac. Czej òn béł sóm, czasã rëczôł. Remùs ë Môłi Ksãżëc gôdelë jemù, żebë sã tak nie przejmòwôł. Ale jakùż sã nie przejmòwac? A jesz to kòmùdné wiodro. W nym, w jegò môłi jizdebce, nalôzł sã nie wiedzec skądka jaczis dzywny człowiek z długą do kòlón brodą. Na broda ë szeroczi biôłi mantel z kapùcą, w jaczi òblokłi béł nen chłop, bëłë biôłé jak pierszi sniég. „Chto të jes?” spitôł sã Łukôsz. „Jô jem bòrowc. Nie pamiãtôsz të mie?” „Të?” „Jo, jô. Më ce, Łukôsz, brëkùjemë, mój môłi drëchù.” „Chto? Mie? Do czegò?” „Krôsniãta, Stolëmë, Bilbò, Remùs, Bòrowô Cotka. Më wszëtcë ce brëkùjemë. Të mùszisz retac nasz swiat òd straszny Mòrë. Òna mieszkô na òstrowie, na wiôldżim mòrzim. Czasã na piekelnica wësélô z negò òstrowa, nad jaczim rozcygô sã czôrnô jak smòła dôka, baro dzywné stwòrë. Òna sama nazéwô je robòtama. Më jich mómë strach, bò dzecë bierzą jich za swòjich nôbëlniészich drëchów, a òne doch ni mają serca.” „Ale jô doch jem słabi, a mie nicht nie lubi.” „A pòmësl të so, co sã stónie z naszim swiatã, czej mdą nim rządzëłë maszinë, co nie rozmieją sã ceszëc ani kòchac?” Nie bëło radë. Chtos mùszôł pòkònac Mòrã. Je to mëtel, żebë swiatã rządza takô maszkara? To doch sã słëchô zrobic z tim pòrządk. Tak tej, czej kùreszce Łukôsz docarł do strądu wiôldżégò mòrza ë ùzdrzôł z daleka nã dôkã, ò chtërny rozpòwiôdelë mù drëchle, w serce wstąpiła mù takô żałosc, że z jegò òczów pùscëłë sã łzë. Na Mòra tak rozmia zrobic z człowiekã. Òn czuł sã tak malinczi, jak zôrno pszénicë. Kapùlka za kapùlką spłiwała mù na skarń ë czuł, że na jaczis dzywny ôrt robi sã corôz wikszi, że rosce jak no semiã ùschłé na pùstce, czej dostónie le përzinkã żëwi wòdë. Dało mù sã wezdrzec ë ùzdrzôł na dënëgach kòlibiący sã bôt. Łukôsz pòmëslôł, że kòżdi, a òn téż, mòże bëc taczim bôtã, w jaczim jidze sã zmierzëc z nôwikszima mërgą i preskã. Blós trzeba w no wierzëc. Òn ùwierził. Terô ju wiedzôł, że sóm mùszi stanąc przed wszëtczim, czegò miôł w żëcym strach. Tatkù, a òn tã Mòrã zabił? Tegò sã, synkù, dowiész jiną razą. Ale ta mòra żëje, òna tu przińdze? Nick sã nie martwi. Dôj tace kùska, fejn sã przeżegnôj ë spij z Bògã. Z Panã Bògã. Mówisz o wolności, przecież musisz wiedzieć, że każdy z nas jest niewolnikiem. Czy tego chcesz, czy nie? Mówię ci, że Taczich spiéwów jak na piesniô Tiltu, co Amandus prawie grôł jã terô na gitarze, sóm słëchôł tej, czej snił ò wòlnoce dlô wszëtczich, co jich zabijałë taczé czë jiné systemë. Przë pòwiôdanim Erikòwi swòji pòwiôstczi Amandus wspòmnął na nen czas, czej sóm chcôł mòrã wënëkac. Lëdzy do biôtczi wòłac. Òn ni miôł tej jesz 20 lat, czej w Gdini na placu Kòscuszczi stojôł w papiesczi strażë. Òni mielë na głowach rogaté mùce, nórtnice, a bëlë jak wëgwizrë dlô nëch milionów lëdzy, co tam przëszlë. Jak wòjskò strzeglë jich przed złim, chtëren tegò dnia òblôkł sã w klapã ancugów znanczi kléwra. Rzeklë jima ju reno, że esbecjô mdze sã z nym kléwrã òbnôszała, żebë pòznac swòjich. Amandus chãtno bë na nich sadzył, leno w taczim sztóce, czej papiéż z Pòlsczi miôł przemawiac do lëdzy mòrzégò a rëbôków, nie wëpôdało. Òn béł tak naczerowóny na biôtkã, że pò prôwdze nie czuł nawetka, co tegò dnia Jan Paweł II rzekł do Kaszëbów. Dowiedzôł sã ò tim dopiérze rok pózni, jak ju béł na sztudiach. Wë ju dôwno ni mielë gitarë w rãkach, tatkù. Cos sã stało? Hewò le, mòja jaskùleczka je przëlecónô. Tata! Mija ùdôwała, że nie je rôd, czej papa gôdôł na niã, że je jegò jaskùlką. Ale w dëchù to ji plażëło. Wszëtcë lubią jaskùlenczi. Òne brónią chëczë przed ògniã a czarama. Kò to je wiedzec, że nëkają szczescé dodóm. Nie jes të mòje jaskùlczëné òczkò? Ne, gadôj, cos të chca. Pòmòc cë w kaszëbsczim? Jakòż cë jidze z rodną mòwą? Mdzesz të skłôdała maturã z kaszëbiznë? Ni móm chãcë rozpòwiadac ò szkòle. Pamiãtôce wë, że nasz rocznik robi latosą sobótkã? Ne, tegò jô bë ni mógł zabëc. Mòja córka dozdrzenieje w nã jedną swiãtojanową noc. Le z rozëmã. Tata ni mòże przestac sã wëszczerziwac? A jô bë chca prosëc ò pôrã raczétów, bò naszi knôpi mają mało. Naszi knôpi czë mój bëniel? Gadôj, z jaczim të tam terô sã pòtikôsz, a jô mù zarôzka to wëbijã z głowë. Te jaskùlenczi nick nie robią, le sã pò drogach òprowôdzają. Niech mie tatk sromòtë nie robi. Jô sã pò drogach nie òprowôdzajã. Jak tej, pò klubach. Jô móm jaczés flarë w garażu, ale jak të brëkùjesz raczétë, to më wezniemë òd wùje Jurgena. A wiele waju latos pùdze na sobótkã? 10 knôpów, òsmë dzéwcząt. A matizernoga, za mòjich czasów, czej më bëlë za cygòwim rocznikã, nas razã z dzéwùsama bëło 42. To le wë môce troje dzecy. Ale za to z dwiema białkama. Jô cë dóm, të srokò! Aha, a terô jem sroka. Blós prôwdã kòmù rzeknąc. Dobra, to doch są do sobótczi jesz dwie niedzele òstóné. No jo, temù jô téż z wama gôdajã. A pôl? Beczka? Kóń? Môta wa to wszëtkò zrëchtowóné? Jo, szampana téż. Latos rządzy rocznik jeden dzewiãc dzewiãc.